Ala golo mangge mane. Bang, bune ai buka puasa e, ka ade kaci loko ka mana e. Bang. Au ra mpinga. Ha, au? Talo tolo. Ngena bungkai po wali re. Talo tolo mpinga e. Oi, tiwara dou ma nggawi hidi ake mau re uta re. Rai, rai, Muhammad. Ala, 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 wa'ur mbai di, alai, wa'ur iha di koe, rai. Rai, wa'ur iha di koe. Nah, gara-gara enda nggawi uta ke re, rai. Rai. Na lesa mana, kaci loko. Hei. Na ese ra, ku made hade mu. Tiwa bala one, na puasa nggomi ke. Nuntu ngaha jau. Kaci loko na, we. Na ese ngono maka. Ringu la mpinga ke. Gila. Eh, pili la mpinga. Sudah. Dah, dah, dah. Nah, kalau na cara ambi yo. Iyo. Nah, itu coba kamari dulu kan. Nah, nah. Buta ki kuta be e. De kaco e. Yo, mpa baling de de. Coba kamari ka nahu. Yo, bale mu pe baling be. Be bali wali. Waca pam tawa ka mpinga e. Waca pam wa'u eka e. Iya, cepat. Nono cara ambi. Nggomi ma hari kai nahu de. Nggomi po pala ma hari kai nahu pala. Bang. Ringu la mpinga ke. Waca di cungke, tolong enak dong. Ha, au? Waca di paham de. Waca ta aka langsung. Ricu mpinga e, ngena dodo nga. Ha, bune? Ngena dodo nga maina. Makau ba nahu puasa umi we. Ayo, ayo. Sama mau tutam de. Kau tula wakar ni. Wi'i puasa ni. Na ringu wa'una ni. Tutu ka mana? Ka made masa tadi pang udah iya. Bang. Tepai, oh iya. Eh, mai oke. Mai nggawi nahu ke, mai ngena kai buka puasa ampo ke. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. De, cou ma nggawi di hidi nahu doho ka? Ngena wa'u na, ma pili, ma pili, ma pili pabua ba nahu. Iya, ai ngara uta e. Bale cawa wi'i pede re. Iya, ma ne'e eda mbani nahu. Bos, mbani nahu pede re, wi'i mu puasa pede re. Ede nahu. Kalau ana kurang ajar kandake weki dambe to'i ka mana e? Ala, raka pa tenem nahu pede. Ngena na wara sampuru, na wara ma toto. Oh, wara lara mpinga re. Oh, iyo. Oke, jelangkung gede. Jelangkung au. Sompo rombe ake. Nanti rombe si peko ha. Nanti rombe selara taruh. Ndi bungka kai pea. Aduh, jika nomplo nahu puasa ke, rombe raka, wara lara ndi ngaha bungka kai pea. Oh, iyo, jelangkung ncau. Mai rombe ku fiko mu. Bang, dong nuntu lalo jelangkung. Sia ke, caru dicampo lao anu, umpu. Uru pehe omel. De bau ra ke sia? Ha, bune? Saya ngomong sampai lumpuh. Eh, ndake. De fe ni mulai wali kai ba bau nga? Ha, bune? Ma cingga ku fiko mu kai rombe. Bang. Makala ku nuntu dou kana ku nuntu sampai aku sih. Nah, tetap bela lalo pa dambe to'i kande re. Eh, na coba nahu di wura puasa ake ka mana e. Bang. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, dambe to'i ka mana e. Woi, eda mu la Feri ma rai? Au ncos ba combat de. Tio la pom da mbani. Sori mada nahu. Nggomi ko. Nggomi mau sampai si hau. Wah, apa aja? Ada, ada. Apa aja? Mati, mati, mati. Mati, mati. Siwa ka, ngena siwa ku ka. Ringu cikari e, di ma kon soto dou. Irae, ede si kemba wali irae. Si kemba wali cak dan ake ni. Ya, senapa aja. Kompa aja puasa ke. Ya. Ya, puasa, puasa. Yo, is. Caru puasa ke. Ya, puasa ke. Puasa ke. Yo. Puasa. Allahu Akbar. Dari manusia dan betul setas mata.